Ollara bir ayrı masal çakdi o dedi: Gey padişahlige ki ala Tarı padişahligedir, bir kişi layındır ki ez akeninna hub dan akdi. Ama onna ki onin neykerleri uhudaydıllar, onin duşmeni gelli o buğdalar arasına qarib ot akdi o gitti. Onna ki buğdalar giyerdi o hoşa etti, qarib otlar de alayına çıhtılar. Erbabin neykerleri gelliler o erbaba dediler: Erbab, biye akeninna hub dan akmadin? Pes bu qarib otlar hardan gelmiş? Erbab ollara dedi: Bu duşmen işidir. Neykerler ona dediler: Seyrin ta gideg olları qazak? Erbab dedi: Yo. Qarib otları qazanna mümkindir ki buğdalar da olarnan rişeden çıhallar. Qoyinz ta biçmek zamanınançez ikisi bilene giyerellar o biçmek zamanınna biçenlere diyerem ki, evvel qarib otları qazinz o deste deste edinz ta yandırak. Ama buğdaları menim ambarımna yığinz. İsa ollara bir ayrı masal çakdi o dedi: Gey padişahlige bir hardal danası layındır ki bir kişi onu ez akeninna akdi. Hardal danası danların en kiçikidir. Ama onna ki giyerir, bağda akelenlerin varısından beyikter olir o bir ağac olir. Ala ki geyin quşları geyiller o şahalarının arasınna yuva ediller. İsa bir ayrı masal ollara çakdi o dedi: Gey padişahlige hamir mayası layındır ki bir arvad onu iç kesse unın hamirinen yoğurdı ta hamirin varısı qopa. İsa varı bu zatları masalinen halha deyirdi ve masalsız ollara hiç ne demedi. Bu olunı ta peyğamber tarığından deyilen söz yerine yetişe ki: Men ağzımı masallarınan açaram. Her nay ki dünya banası qoylandan beri penan qalmış dile getirrem. O zaman İsa cemaatdan ayrıllı o eve dönne. Şagirdleri onun yanına geldiler o dediler: Qarib otlar masalının manısını bize de. İsa cevap verdi: O ki hub dan akir, İnsan oğludur. Aken yeri dünyadır o hub danlar gey padişahliginin ovladlarıdırlar. Qarib otlar o şeririn ovladlarıdırlar. Ve o duşman ki qarib ot akir, İblisdir. Biçmek zamanı dünyanın ahırıdır o akeni biçenler de firiştelerdirler. Ala olan ki qarib otları yığdılar o otta yandırdılar, dünya ahırında de ala bele ederler. İnsan oğlu ez firiştelerini yollayar o olar her kesi ki günaha bais olir ve varı o adamları ki Tarı qanunlarını ayaq altına qoylar, onun padişahliginden yığallar. Ve olları o ot tenürü içine atallar. Oraya ki ağlamaq o diş qırçmaq olar. O zaman salihler ez geydeyi buaları padişahliginde gin layın işeleyerler. Her kesin ki eşiden qulaq varı eşitsin. Gey padişahligi bir genc layındır ki bir aken yeri içinde penan olunmış ve bir kişi onu bulle. Bulandan sora gene onu penan etti o hoşhallikdan getti o her nay ki varidi satti ve o aken yerini alle. Ala bele de gey padişahlige bir tacer layındır ki asil eşrafeler quluncennadır. Onna ki bir erzişli eşrafe bulle, getti bitin malını satti o onu alle. Gey padişahlige bir balık tutmak toruna de benzeyr ki deryaya atılli o varı raqam balık yığdı. Tor dolanna kişiler onu sahile çektiler. Oturdılar o hub balıkları zembile yığdılar, ama pisleri yazıya attılar. Dünya ahırında de ala bele olar. Firişteler gelerler o şerirleri salihlerden ayırarlar. Ve şerirleri o ot tenürü içine atarlar. Oraya ki ağlamak o diş qırçmak olar. Varı bu zatları anladınız? Olar cevap verdiler: Bele. İsa olara dedi: Pes her Tevrat muallimi ki gey padişahliginin dersini almış, bir oba eyesi layındır ki hazinesinden taza o kohna zatlar çıhardır.